Mukama asiimwe. So, Baibuli nukwo neegamba omu kitabu ekya Matayo, esura 7, orukaro rwa 7, ngu akahanda akakugenda mu iguru kafunzire, hanyuma n'abo abakazoora bake. So, nambere okurora kyaimuka, ekibiina, ekibiina kyona, ensi yoona yaimuka, motoka zacweka, pikipiki zacweka, ba boda sali nibo babimanyire, bo nibakora bo akasente kabo. Mukama asiimwe. Nambere okurora boda zoona ziriyo nizitwara abantu, nibairuka nibagenda, omanye Sitaani nuwe aimukizeeho nabbi w'ebisuba aho. Saaha zinu abantu amazima tibakugenda. Amazima ganu tibakugenda. Nibagonza ebi ebintu. Abantu mbaserra nukwo barakonyera obwomeezi bwabo bwangu bwangu. Hati nikyo nkiijurra kimu ekibiina ekihanda ekigenda mu Gehena kigalihire. Abantu baingi abaliyo nibakigyamu. Mukama asiimwe. Hanyuma Sitaani akarora, bali abanyadiini akarora abamazire hibo. Mukama asiimwe. Abanyadiini baba nibagamba, banu Abakatuliki, abo Abaprotestanti, abo abohurra nibeeta Abadiventi, nabo boona abafu abagendaga mu Gehena buli kiro. Mukama asiimwe. Tingonza kuha obwakaiso bwange nyowe Yesu akanyoleka mugenzi wange akaba Mudiventi, akafa ali mu Gehena, tali mu iguru, habwokuba tibajunirwe, bali mu kidiini kiroho aho. Haroho banu ba Jehovah Witness, haroho banu aba Bisaka. Abo boona kintu kimu. Otaliseka ngu owa Bisaka iwe oli Mukatuliki rundi oli Musiramu, abo Abasiramu boona bagenda mu Gehena, abafwa. Mukama asiimwe. Hati otaliseka oli owa Bisaka ngu nyowe kasita ndi Mukatuliki, nyowe ndi Musiramu, hati dora abo nibaramya omuntu. Nainywe n'ebisisani, n'abo abantu abakuramya byona bisisani. Baibuli neegamba, kyona ekintu ekyetumbuura omu maiso g'abantu, kiba ky'omuzizo omu maiso ga Ruhanga. Haleluya. Mukama asiimwe. Hati abarokole, oburokole nubwo bukutaasya mu iguru. Baitu oburokole obw'amazima hatali obw'ekihanda ekigalihire. Baitu kali akahanda akafunzire, akakutebeza okuhikirra n'obulikwera, omunda n'aheeru. Mbakwoleka ekibi munda, nooleka ota ekibi. Hanyuma mbakwoleka n'omubiri gwawe osemeriire kugulinda ota, gutaroho katonyezi koona, gutaroho binu ebintu ebya make-up eby'okwekoraho, ebi ebiizire byona, eby'okwesemeza eby'abakazi ebi ebiizire. Na binu emisono ey'okusara amasoke, style. Mukama asiimwe. Enjwara, mbakwoleka omurokole najwara ata, okurora yasigara naheesa Ruhanga ekitiinisa. Hati obu nubwo burokole, hanyuma tibwanguhire kubugwaho. Hati nikyo mbaire nkugambira nti, iwe, toroka muli ebi ebikanisa ebi ebya Sitaani, ebikanisa ebya Sitaani ahambire zoona. Sitaani ahambire abantu habwokuba mbagonza muno sente, mbagonza muno ebitiinisa. Hati iwe otoroke oku ojunwe, habwaho Mukama nagenda kukuyamba oli ogu omu. Akahanda akafunzire kali naho wawe aho henyini nambere oli. Iwe nuho notandikira muka wawe aho, otandikaho ekyoto eky'okusaba omu kisiika kyawe. Mukama asiimwe. Oyegendeze guli omwoyo gw'ekinabbi gutakuhamba. Habwokuba guli omwoyo obu gukurora watandika kusaba, naija neighbor nagamba, "Ndagurra, ndagurra, nimpurra nosaba." Hati notandika kubabiha ebisuba. Nukwo ebisuba biizire biti. Eki ekinabbi nukwo kiizire. Hati omwoyo ngwija ngukujwara, notandika n'okwolekwa eby'ebisuba.